Waama digge bi totee oogeetonao dabbechinao, ubbe Islaame gibene dabbechinao, waama 1440ne Idaal Fetre baarooch diggoona shaggitote yaabena. Kafi Televizhiine kocoche hanachich kaachet haanena'on echa giddeton, haanena'on giddiyoona ciirooch bedda ha echi nagooge demmo maarshet siiftaanih noona tokkuto noobot. Shiichiyaan eeqooch noo beshimmoona. 1440ne Idaal Fetre baaro diggoona bi baari emmooch qoodiyech kuxina'ona geet shuuraaroona degiye shuuno baare aboon kuphita dabbo qaawihe gettetem. Taajjeto Kabbadich daakko betem. Biichet 1440ne Remadaane coome goorooch no ibbaatit gibene dabbechinao biriitoomon. Diggitinoon quyo degiyoona shaahe gallaame mooyinao baaro baabaachitun yaan beeta ubbe aboon kuphe dabbiya beddimminao tunoon gettitete. Hini Idal Fitroona Islaamo ana woddo Khaaliq iido tunit qoodooch iidiyone hecoona, Ramadaano kechitooch oogichi aynikki beet mooyone. Andu ya Shawwal qaxxalem qoodoochanaach wodde qanno alloon. And biiche indichan giizo no beshi abeeto. Ramadaano biichemmona, "Man sama Ramadanan summa atba'a sittan min Shawwal kana ka siyami dahri," ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ramadaano shaashoon soomi kichiqina, shiritte qemi Shawwaalin bi soomi gaata, bi darajo ammoomine, bi sawaabo gedone. Ikke natti sawaabone bi echa beeto. Bi qaldo toone Shawwaal ageene geto, Shawwaal shiritte qemine soomiya beeto. Shiritte qemine soomiya beeto. Shiritte qemin muricce turo. Shiritte qemin misaaloochena, ana soomo iriteqqina. Shiritte qemoon bi muricci gaata, ageeno kechaayina Shawwaal ageenone. Gin shiritte qemin soomo no qaawiye. Shiritte qemoon no soomi gaata mooto no qaawiye. Bi sawaabo natti soomoon bi mazzani beeto. Bi sawaabo natti soomoon bi mazzani beeto. Ebich Shawwaalin batto no qaawiyaache, Ramadaano biicha kechetone eqqina. Ramadaano baba maskiido giqqina, kairo shuuneqqina Ramadaano ke yaake wena, no kasho kechaayena kairo shuune beemo no qaawiye, no kasho kechaayena maskiido beemo no qaawiye, immi shalligoone beeto. Soomo hadricho baa toonone, ebi af beshetono, ebi gubbo yimmono tagbaaro ikke aynetone, shaaceton maanjoona, taho mucceton tajjoona, shaacheweton uchoona, qemo mucceton qeejjoona, Kaaliiqi Qur'aano bi azzit gommona, bulli giizoon bulli aboon waa beeta Ramadaano, ikke aynete tagbaaro nane bi beshe beeto. Gibene dojjoona gallaame mooyina'on hallo ooge gatiyecho tunoono daakkoona shalligichitete. Qur'aano azzi beeto, hadiiso azzi beeto, balloona ballooch ne Ramadaano taqabbaleemmomooch, kayroye maach sherro shuuniyaane ye. Debine Qur'aano azzi beeto. Qur'aano bi beshi beeto, Ramadaano ciinnimmona, Ramadaano ikkino giddaajo tunoon bi beshihe. Ramadaano wotta bi giddaajo tune beeto, amoone soomo giddaajone. Soomo Ramadaano soomaanuro Islaamo gettiyaache. Bi soomito gubba mootuno qaawihe, zako kicho qaawihe. Waajibaatena'o raggoochena, zakena'o geto giddaajoone. Sadaqo ta sunno tunahe. Sadaqo aabine miskiino radda'o. Irdaato miskiinooch imo. Ikke wuro, "Laysa al-mu'minu alladhi yashba'u wa jaruhu ja'iun," Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ikke mu'mino, mu'mino gettiyaache. Bi giyo shaace beetena, biich bi maaco miichi qeet. Islaamo gettiyaache. Kone olla tuneba, giyo ine biito. Giyo ine biito, haymaanote toonone bi maraxito. Ne giyo shaace beetena, ne miiqiyaayine ye. Ramadaan raggo ebi tune immona, hala Ramadaano keegaatooche immona, Ramadaan raggexo beshine biito, beshe kishoon ciinote geto alli, Ramadaano kechimmona gerechoon dufote geto toonone. Ramadaano kechimmona, irdaato neexebe geto toonone. Ramadaano kechimmona, shuuno neexebe geto toonone. Beshe sawaabo Ramadaan raggexo beshe geto alli, Ramadaano kechimmona qaxxalemmone. Hagoori woraafoona shoyee tiqqe phiire doyechina'och daachittinooch qoodiyech kuxo obbiyoona shuuno qaawimmo tunoon Kaf guude doye yaabo shalligichitem. Yaabo 2007 M.N. doye yemeene doye daachoon xiishite gettet konje kaatteena'on bariyoona shuune bi beemon biriitem. Habtaam Woldesilaasich daakko betem. Fi guude doye yaabe wulleeno doono Mulgeeta Mashashi guude daqqoona doye xurittine toommooch konjo ima gawaate beete bo toono biriitone. Doye xurittine toommooch beetirto daq daqqoona gaacha qoppetone. Doye tiishoon wochi shebbooch wotta. Daq daqqoona beeti kuxina'o, koodechina'o, indittinoona wotta doye kuxo beeti shuuneena'on yaami shuuno qaawiye beeti kaattoone beeto. Ebicheti moona no guude daqqoono, hini af beeti doyechina'och daachoon shaddo diciyo qaawiye beeti xebbe yamo beete. Ebini shaha shuune beeti barbare shuuraareena'o beetete. Indittinoona no kobereti doyechina'o ubbe daqqoonoona daachechina'o tuno qaawiyete. Doye tiishet doyon wotta sheqqooch, shiiche kotooche tiina doyon koto. Doye xurittinoon kuyyo, mashaamit doye aadon hallo qaawihe beeti Indite ono icha shuuna beeti shuuno ne geton. Showee daqqoona irtoo tuneti doyee xurittinoon wochi shepphooch gammee shuuraroo gibeyaa gon biriiti Kafi guudee doyee yaabee wulleeno doono Mulgeeta Mashashi ebicho koonjo ima gaawatiyemmone itone. Shemmo kooro shallo akki beeti doyechina'on bechoo dech beeti kutina'ochina. Ebi maach wotta no guudee daqqoona, woraabee daqqoona, showee xiqqoona iche beeti bireena'o beetete. Ebi kimeena'och doyi beeti doyechina'on bechooch bariit kaatto yesho qaawihe getaa yameeti shuuno beete geton. Ebich ebiyaaf doyeti doyaa dojjechinooche keyo qaawihe. Ebiyaaf doyeti qoppooche keyo qaawihe. Ebich shirittinnee kimee doyechina'on bechooch bariit hinno abichi yamo dego qaawihe beet. Kaattooch shimittinnee kimeena'och eboomon. Getaa doyechina'o bariit hinnoona doyi doyee kexoona wonoo shi dego daane beet. Bariit doono bono daane beet kaattoone beeto. Ebino meeti shaddeena'on nini no beeti goorooch beddaana no qoppaa beetinni na'o beetete. Wuraafoonaa showee xiqqee biro daammeemmi doyechina'o bariiti degee kotoon tiijjiti doyee yaabee wulleeno dojjechina'ooch tunegaata bari bare iqqee uumiyee haricho iche bee womooniye boo biriitom. Doyee xurittinoon xiishooch beeggimmi kutina'ona gibeeti shuuraaroo guudee daqqoona naadiimmone itone. Ebi maach guttinnee daqqee doyee kexina'och wotta beshon daachon kobare abeddimme. Doyechina'on hallo qaawihe beeti yamone beeto. Ini abetochena yaw doyechina'o guttinnee daqqee doyoon ciichina bire iboono shimmoona university gi beet doyecho haddo meetano ne geton. Kikketa'och cira giyan giijjaani doyee kexina'o bedda beetoot no qoppete. Ebich no guudoona beet shichaa gutte doyee kexina'o, guttinnee daqqee doyee kexina'och haduur biro daammeemmi doyechina'on bariit hinnoona dego dabbo qoppo qaawiye beeti shuunochino beeto. Ebich yaw no guudee daqqoona guudee ooget indee qeejjechinoona shichaa gutte doyee kexina'och ambasaderee ukkurtino ichete. Ebi ambasadereena'o ebiyaaf beeti kaattoye baroona doyee kexina'och xeppee irtoo'am hindertoo'amone. Ibeton qooderaa boono doyi doyee kexoona boono qoppemmooch, ciinnimi kutona boono yibbaatemmooch, irtoon biichee kaattooch bedda memmoona doyaa dojjee shuuno kuppheemmooch, daachech doyechoon hallooch, meeti shuunoon shuunee beetina'o tuno qoppetoon anno beeto beddaana. Ebi ambasadereena'o, boonooch icheti doyee kexooch shagoona, qoodechina'on yaatiyo, doyee kexooch shappi beet doyee qiiceena'on ceechooch amme beet ammo oogetommone galletiimmone geton. Doyee shuunoon daachecho tuniyooch yecheti kaattooche ikko, kine daqqee doyee kexina'och maayi maanjee shafiree kottiyoone iti yaabee wulleeno, ebiyo xurittinoon xiishiyemmone getaa gabeetone itone. Doyee yaabee wulleeno doono Mulgeeta Mashashi, doyee xurittinoochi kuppheeti shuuraaro gedo qaawihe itone. Dabbiyoono yaabee wulleeno wochoono beshiitone beeggimmi kutooch. Beeto ubbe mooyina'on, ebiyaaf doyeti daacho deebaano no muricca beet kaatteena'ooche kechiinaa, no gooroon ubba daachoon kobiriyaano bedee mooyina'o tommooch. No guudoono, noochi beeti macco gabinoona, doyi beet doyecho gabinoona, maccoono doyechoono gaacci minoona, doyee shuunoon no yaabigaata, ubbe uumee shuunoon kaachabe, gamichabe, amme hone beetone ebich, ebiyaaf beeti doyee tommooch bekke beeti ubbe irteena'on. Maci ina, yami ina, macco kutti yaabo shuuno gaawe yebeeti qoyitoone tawana beeto. Maggee gommi shagittinoon diciyoona maccee uumeeniyoon toociyooch shuunee bi beemon maggee gommina'ochi gidech Boongi distirikto biritem. Katinee goorooche bookkotiti Boongi awuraaddi gommo shittee tooci gaaceemoona boono imiroon qoyitee immit kitaamtee beechina'o archiitetem daakkoobetem. Gommi shagi'eechena'on wochoona maccee gachittinoon xiishooch maggee gommi shuunoona shuuneetinoona wochi sheppho kupphee dabbiyemmo tuno biretem. Ubbe shuunee shuuraarooch gommi gaaco woddo tunemmoona maggee gommina'ochi gidecho Boongi gatto shittetinoona woche bimoon awuraaddi katamee beechina'o gettetetem. Ebi gooroon quyee shepphee qayooche tiito genjee gooree maccee gallamee qeejji irtoo tune beeyaa gon biriit beechina'o daqqoon quyeetinoona shuunee gaaco imo bi kotoona imirtoona itetem. Gommi sheppho daqqoon quyeetinoona shepphee gaacooch biheeyoona waaye timiroon gettit beechina'o gor goroona shepphee shuuno dabbiyemmooch echetetem. Gommi gattoona tiibetechina'on wochiibe hammitoommooch koonjo ima shuuniyemmo tunoon gettit Qaabab Gimee maggee gommina'ochi distiriktee shuunee shaaddechino doono Gizaachew Gijim ebinshaa shuuraareena'ono barekitaamizooch dabbiyeemina'o tunoono malletetonem. Biltsiginnee paarti deewit uumee shuuraareena'o daachecho tuneemmooch gurmaasheena'o boono qoodoon keyo qaawihe gettetem. Biltsiginnee paarti guttinnee guudee kotee injooch abesheti maacoona shuunee kaattee toommooch Geeshi Dubbiyooch gurmaasheena'ochi ihaatiyo giten. Belachew Belay shakkitaanooch Miret Maammim. Geeshi Dubbiyee taateen deeceekkechinoona Biltsiginnee paarti kooree kechi wulleeno doono Andisew Alemay xoobooch aboo bishitoochuna Biltsiginnee paarti qaaroon shuunooch hechuna gurmaasheena'ochi irtoon daqqe daqqoona biichi biyoomon biritonem. Gurmaashenoo Biltsiginne Paarti kotit inishietivenoon daachitinoona biito cemmoch katiniyoona boono shuunemmocho shalligichitonem. Koore kechi wulleno daakkoona katinena tino hach kottet gaawe daacho bekke beet leemat turufaate shuuninoo gurmaashenoo ceene boono iiqqoon yechigimoona bekkem daachon boono deeyemmocho shalligichitonem. Biltsiginne Paarti gurmaashenoon poletikoona ikkonomina iibaare gattoona boono gaachittinon xiishiyoommoch kottet shuuno aatobe beshon kuphita dabbiyemmo tunono xiishitonem. Biltsiginne Paarti ashon konjitoona maccenooch taate gaachittinon xiishoch shuune beete it wulleenom. Eboshichono bekkiyoo tunemmo yooch goore gallaame dagge gaacenoona iiqqallenoona dego qaa macce kuxinoon boono deggi beeto tunon malletetonem. Guttinne guude Biltsiginne Paarti kote injoocha kotet kaattoona maccenoo qaawe toomon bii gawaatemmoch gurmaashenoo konjo gedoona boonowane quye mullittinon kechemmocho Doono Andisew biritonem. Ihaate sanadon geesh dubbe Biltsiginne Paarti koore kechi gurmaashe qoshe koore kechi wullo gurmaasho Eliyaas Taammir giddiitem. Eb sanadoch gurmaashenoo ikkochim shalligo gawaatoona getenoon kuphiyoona shiishe ikkittinon kuphiyoona diggittine uumiyoch boono heenoon kechemmocho sanadocha bekketem. Xooboch Geesh Dubbe Biltsiginne Paarti koore kechi wulleno taate dege cee kechinoona poletikoona macce daniye gatte wulleno Genne Hibret Takkin daakka bare mooshon ciinnim kuxino qoodetitam. Baajete natoch yechet gamiye yamoon 11 agenena'o daggoch toococh kottet shuuraaron daachecho tuniyoch ubbiyoona shuuno qaawihe ite Boongi Katame Qeejje Gamiye Koore Kexo. Koore kexo gibre hayloona shuune beet gamiye kice gawaaton qoppete. Boongi Katame Qeejje Taate Daniyo kichit qihoon Miret Maam dabbimmommon giddeemminem. Xoobon yaabit Bongi Kateme Qeejje Hille Kantibeenoona Gamiye Koore Kechi Wulleno Doono Firew Abbebe shuune qixoona meeshon wocho daqqe shadde shuuno goore qixon qocaanenon qocho giixe daaggoon kichaanenon bosho gedoona shaahe shuunino shuuniyon malletoona gibire hayloona koberet daachino beetommon shappe ga'ino tatemmocho shalligichitonem. Qanne kexoona gamiyo shuune abeddimmoche gommi gaxe giixoona tiraafike hayboch bekkim barbare uumiyoona kechi hagoch gaaccim mixo qaco xaqqoona shaahiminon bariyoona shaaddo daamo qaawimmo tunono gettitonem. Keellocha shaxikke kicoona miinji gopho shuune beet shuuno worgan ikkimo tunet qoodoch shaahinono barena ocho bommi daacho kobereemmocho echitonem. Barbare taate gorena'och gofe shuunoch giitina'o shuune qixon boono qoccemmoch kotet bo'oon tatoona gaache beet Bongi University maaci beet keejje gofon gofi beet kocena'o baach tunon malletechi barena'och sheeron xeppiyoona maacon daamo qaawimmo tunono tijjitonem. Andi bedda beet baajete natti gawaatoona 88.6 kisho shaggito tunon birit Doono Firew Abbebe baajete natoona gamiye yamo 11 agene daggoch afichoy beshe daachon gawaatoch konjo geda shuunemmocho shalligichitonem. Kote gamiye meesho beet 42 giixe gorena'o hicheta eboshicheno 38 gorena'o boono wutton keyoona 1,611,772 birewa 27 santime gamiyo daneto tunono gettitonem. Gamiye keron daamoona shuune beet gorena'oche doye kexino diggittine koore kexo kashe yuutoona gommoona transporte koore kexoche 1,912,253 bireyo gamiyon kico hakkeyon getti hille kantibeno doye kexino boono kicit gijjon taatoch arichichi boono gaachi beeto tunon malletetonem. Bare gamiye kero beet goreno toommoch gibire haylo kuppe boono shuunon birit Doono Firew Abbebe goreno boono kicim gijjon riporto geddiye doyon boono daammemocho shalligichitonem. Awde qemno daggoch gawaate tooce riporto gibire hayle nayina'oche kerewoona giddeta ihaatiyo giitem. Ihaatiyocha iibaariyoona shuune shuunoona waat daacho bekkon gettit nayino gamiye xaa'enon bariyoona konjo geddi shuuno qaawimmo tunono tijjitetem. Waammo shuunem shuunino kaatto kotiyoona goore gabiye gatiyon xeppiyoona shuunemmocho shalligichitonem. Shuune gamiyoona TOT riporto ikkone it wulleno beemi kechi qixon ubbe qaxanocha kuphita dabbiyo qaawiheno itonem. Barbare naboona shuunon neechoch guuchon giijjitino geeti boshoona dabboona shuune toommoch boono beemon xiishoona shuuno neechon tiijjoona gibenim qiho dano qaygata goro echachemmo tunono shalligichitonem. Goore genjon daamoona boono gutton keyan qixe qocchina'o beemoona eboshicho gibire haylo barit dabbon gedo qaawihe getoona Doono Firew Abbebe kicoona ichet shuune sheqqoona shappo beetachemmoch shalligichicha ihaate xoobo tooccitem. Yeyiyoona ye'ittinon diciyoch gaaccim mooyina'oche ikko ye'iyonem. Taato gatton daachecho tuniyoona ashi kishe quyoche keyoch bi shuunet shuunena'ono daachina'o kobere betetem. 2017/18 baajete natti beshet shimitte agenena'o daggoch 900,000 toono ye dambe ye'iyon showe maac giijjo hakketo tunon Tophiye Maaritaayime Gidecho arichitem. Taato yechet baajete natoch 24 miliyoone kuntaale ye'iyon giijjoch yama Maagara Qaabiya 1, 2017 Maare Natoch beddaha 11 miliyoon kuntaale beddim ye'iyo Jibuuti shaggito tunono xiishetem. Yechet yamooche and beddaha beet gooroch 1 miliyoone meetrik toone ye'iyo Jibuuti shaggito tunemmoona ebicheno 900,000 toono ye dambo giijjoch hakketo tunono malletetem. Taato showe ye'iyoch bi kichi beet woxon eechoch showe maac ye'iye faabrikon gofiyoch hakkim shiiche qannon geddi beeto bi tuno beshet shabaattoba hanikketo tunono shalligeehem. Qiho Sputnik Tophiyoche danetonem. Oogetina'on ashochetino dabbechina'o taanaachi chechano giddet haane qihena'o dabbi beet shaggitina'on shaahiyetem. Haanena'on yaaboona ciiroch beddaha echina Googiddetawo Maarshet Seef taanem. Echeno qannon aagoch geddemmoch oogetino tallonem. Digge gooro tunebam.